Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita awali aktivitas di hari ini dengan tanah ini dijual, sertifikat hak milik untuk ukuran panjang kali lebar 15 kali 60 tanpa perantara. Oke, silakan hubungi diriku ya di nomor dua ini. Oke. Toh, kalo kita so jual tanah, ngoni mo apa? Kalo kita so jual tanah, ngoni mo apa? Jadi hari ini Tante La so mo jual Tante La pe tanah itu di Jalang Gor. Daripada Tante La makang-makang hati itu, daripada Tante La makang hati, kalapa-kalapa orang su jaga ambe, Tante La kan stay-nya di Manado, toh. Nanti ada keperluan baru ke Gorontalo, karena memang betul no ada rumah di Gorontalo. Kong sudara deng keluarga ini jauh-jauh dari Limboto Barat, jadi ndak ada yang boleh mo suruh-suruh lia. Nah, jadi di sini Tante La so mo jual supaya ndak kurang orang sembarang-sembarang mo ba, ndak ada sih yang mo marah mo batanang milu, silakan. Tapi kita pe tanah abis dorang bapanen akang, dorang ndak bersih-bersih. Kemudian setiap ada pajak tanah, dorang nggak pernah untuk mau bayar pajak. Biar cuma pajak tanah itu, pajak tanah kan tidak sampai dengan puluhan ribu, hanya belasan ribu. Tapi dorang nggak bayar, malah ayahanda atau kapala dusun itu batagi pa Tante Lala. Katanya tanah di Jalang Gor itu depe pajak belum bayar. Oh Tuhan, bukan main. Jadi lebih baik Tante Lala jual toh. Mumpung lagi kurang modal, udah kita jual satu kali depe isi, depe kalapa-kalapa, oke? Jadi kalo minat, kalian hubungi saja Tante Lala. Nah, ini guys, pokoknya depe lebar ini, masya Allah ya, depe lebar jalang ini 60, untuk panjang belakang dia 15. Pokoknya pas di Jalang Gor ini, oto kasana kamari. Pokoknya mo jual satu kali depe isi-isi, banya skali depe isi di dalam. Kalapa-kalapa, pisang, ngoni mo babayat akang, ngoni bakubur akang, terserah. Oke guys. Jadi yang mo batanya-tanya, cus, tanah ini dijual.